Mushana Productions. Weza ngu ori chairman wa district egi? Yes, chairman wa district yoona. Ndi omuntu w'amaani. Kwonka shi obu tube nituteera akaruru kanu enyimaho ka ntarakureebire iwe. Ah ah, otakagira ngu naagamba ngu ndi chairman wa district ahabw'abantu. Ah ah, ahabw'abahiigi. Naakugira ngu imuka ogyende. Hati iwe otakwenda kushwerwa chairman, iwe noyenda kushwerwa oha? Mundeebere chairman w'abahiigi. Imuka, imuka ogyende, iroko, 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 imuka. Ohamize shi? Iroko n'emiterere yaawe. Ai bambe, mundeebere baaga n'emiterere. Aisi, mundeebere emiterere. Haza nootambura nk'emiterere. Chairman w'emiterere. Sitaane. Chairman w'abakina emiterere n'okuhiiga niki? Mundeebere nshutamire omu nju ninshanga omushaija nandeetera omuterere ngu ngurye. Ebirabo. N'ebaruha. Shwento, ni Mugusha owaija aha? Ka nyowe naanimumanya. Mbwenu Shwento ku otangambira ngu ni Mugusha owaija aha mazima. Ku naakweta taranta otambisha okanga tiwaremerayo. Mazima Shwento wankora kubi, anko wankora kubi mazima ahabw'oku otangambira ngu Mugusha niwe owaija aha mazima. Kandi hurira. Omu mazima naahwa amaani, kwonka ninkukunda. Kemigisha ninkukunda. Oteereho omanyise enshonga ebaire aha simu yaawe. Rukundo ei nkwiniire neeruga aha ntobo y'omutima gwangye. Rukundo ei nkwiniire terimu buryarya. Osibire ota sebo? Ndi aho sebo. Muri gye? Turi gye. Ka ntaakumanya omu. Haza nooza kummanya. Ahakuba ndi omugyenyi wanyu. Muri muta shi? Turi aho. Muri gye, timwine nshonga? Twine enshonga. Ori omugyenyi waitu? Ndi omugyenyi wanyu ahakuba nyowe ninkumanya, ahakuba ori uncle wa Kemigisha. Obu wagamba Kemigisha kyamanyisa ori omugyenyi wa Kemigisha. Amagara ganyu shi, muri muta? Turi aho. Wasanga niinywa chai. Reka tube tunywe ka chai reero tureebe. Hati okugambira sebo, chai tindaginywa. Kandi reka oshutameho, obu wabaire omugyenyi wa Kemigisha kyamanyisa noyenda Kemigisha. Ka nkureetere entebe. Kare sebo. Mbwenu oshutame, ohurire ohuumwire. Okay. Ahabw'okuba naakumukwetera. Shutama. Kare. Kare bambi. Ka nyize nindahuka. More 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 warara ya more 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 we more warara ye. Kana ka mama utagira ngo ndakwanga, munsi wo kukwanga nibwo unaniwe kuguhimba. More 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 warara ya more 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 we more warara ye. Musaza wanjye ko yacukanye inkoni ndende, kuko ari imico myiza incuke zimugwa mu nda. Mwana wange. Yego Shwento. Kiri kucumba. Omuka twagira omugyenyi. Kandi omugyenyi niiwe oyiza kureeba. N'oha shi ogwe? Kandi omugyenyi n'ow'amaani. Kakumanya ngu n'ow'amaani, aine n'emotoka. N'oha shi ogwe? Tinkumanya kandi niiwe arikwenda. Mbwenu naaba ningira, okucunda obe orekiire aho, obanze oreebe omugyenyi. Kare Shwento, reka nyije. Kare. Gyezaho. Reka nyije, ndiyo ninyija. Kare ogire obwira. Kare reka nyije. Ahakuba aine n'emotoka. Reka nyije. Kare. Kare. Ariyo nayiza. Kare. Webare n'okufayo. Mazima kare. Kakwakira sebo. Kemigisha, oriyo? Ndiyo sebo. Amagara? Ndiyo. Nashemererwa kukureeba. Kare sebo. Okay. Reka nyije. Kare. Amagara shi Kemigisha? Kemigisha, hoona oku nankusiire, manya nk'emasita naninteekwa kwija kukureeba. Kemigisha, niinye naakira, oriyo? Toine nshonga? Webare kuba omwishiki w'omukozi ahakuba ku nkuhika aha nshanga buri kimwe kiteriire. Amagara shi? Muri muta shi? Twine enshonga. Timwine nshonga? Haza hariho ekirabo eki naakureetera. Ekirabo n'eki, kwatana. Kashi n'ekyenki? Hati eki ekirabo eki naakureetera, naakikureetera ahakuba ori omwishiki w'omukozi kandi orikufayo omu buri kimwe. Webare munonga. Webare kusiima. Kwonka nkyenda oyigure oreebe ekiri omunda eki naakureeteramu. Kikazi shumurura. Good. Good girl. Ihamu oreebe naakureetera. Webare munonga. Webare kusiima. Naanaatiina. Nasiima amazima omwami Musinguzi. Webare kusiima amazima. Akaako ni ka chocolate. Egi n'endeberwamu. Niinyenda ngu waaba ori aha omuka nk'oku oboniire, ogume oyereebe. Ogume oyereebe, oreebe oku okozirwe, oreebe oku oboniire Kemigisha. Hati waamara kwereeba ka chocolate nk'ako, at least otandike oryeho, na hati otandikireho n'okuryaho. Okay. Hati Kemigisha, hariho ekyaba kintiiniise, eki nantiinire okukugambira. Kwonka mbwenu haza otakaafayo ku ndaakikugambire. Tikwe sweetheart? Hati niinyenda onyikirize nkutware, nkwihe aha, nkutware owangye, nkutaasye obe omukazi wangye. Kuba kurugiirira oku ntwire ninkureeba, mazima nkwiniire na rukundo. Tikwe Kemigisha? Buri bwona obu ompa ebirabo oine ekigyendererwa? Kemigisha, obwire obwandeeta aha ni love. Nkwiniire love. Kemigisha oboniire, ninkukunda kandi niinyenda tuze kukora amaka. Tikwe Kemigisha? Musinguzi, nyowe tinkubaasa. Nyine omuntu wangye kandi nimukunda munonga. Kandi mwekuumiire. Kemigisha. Tinkubaasa kumuhemukaho. Kemigisha. Wangi. Mbwenu hati eki naasharamu, kwaba kuri okw'okugura rukundo, nyowe hati reka ngigure. Kwata esente. Kwata esente. Kandi nyowe sente zaaza ndigira omushaho, tizigarukamu. Kemigisha. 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 Nakugira nti nyowe sente zaaza ndigira omushaho tizirikugarukamu. Kwaba kuri okugura love, ninteekwa kugigura. Kwata esente. Kwata esente. Nooyanga esente ngu nookunda ki? Hariho owaraayangire esente?